Ema, mai, Pak, hitu tadi. Semata kemampuan bae aku pecing seliping, sangged muha sagu moma, pong one mai kilo, anak wote agu empo, hitu ase kae. Hitu ase kae wae tuka hang, wae tuka kermo, hitu koles pa'ang olon awak. Hitu koles wing agu dading, ende ema, anak apa, anak apa. One leso ho'o kereng tu, hitu ngasang tae, dopon di'a mau taung di'a anak apa, taung di'a nga. Kudut lepet di'a buing, lulung apa, lulung. Tangkep luang. Kelas pa, kadi ari te podo di'a bokong, tete niang pesek rojo di'a niang mongko. Le wulang enam hitu poli ga. Poli ga. Ani ho'o kali ga ho'o ngasang lau hang. Lepet di'a buing dite, lulung di'a loce, tangkep di'a luang. Lako dite ke kali ga, neka manga tong bococong, neka manga lako rabo, neka manga barang kat kamping Mori dagu apa agu nga. Kudut beres nggeluk lako dite tong, jo molor kamping Mori apan. Mori bo. Kudut so dapat to sandi aku ite. Reding ki ale ke sangged ata ledong one leso pencang, one pencang musi. Musi. Ho'o hang gula kereng tu. Jaga piring kala. Mari. Ya. Memang cocok ce rani ko, Bos, pana ke ela ni ko, Bos. Kami. Eme baer tong ata ko eta. Eme baeng ko bisa caluk koco so be peang. Boleh, Bos.